ସମକୁ ଜୁହାର, ଜୟ ଶ୍ରୀରାମ, ଜୟ କୋଶଲ। ଆଜ୍ ଇ ଗାଁକେ ଆସିକରି ବହୁତ ଖୁସ ଲାଗୁଛେ। ଭାଇଚାରାର ଗାଁ, ସଂଗ୍ରାମୀର ଗାଁ, ଜୁଲଟ ଗାଁ। ଆମେ ଆଗନୁ ଜାନିଛୁଁ, ଜୁଲଟ ଗାଁ ନାନାଦି ଭିନ୍ ଭିନ୍ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଥି କରି କରି ଆମକୁ ଡାକିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ସେ ଗାଁର ସବୁ ଲୋକକୁ ମୁଡ଼ିଆ ମାରିକରି ଜୁହାର କରୁଛୁଁ। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ବି କହେମୁ ଯେ ଇ ଗାଁ ଗୁଟେ ସଂଗ୍ରାମୀ ଗାଁ, ଆର୍ ଇ ଗାଁର ଯେନ୍ ମୋର୍ ଦଦା ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍, ତାକର୍ ନାଁରେ ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ପରିଚୟ ଅଛେ, ସେମାନେ ପରିଚୟ ଛାଡ଼ିଛନ୍। ଇ ପରିଚୟ ଯେ ଇ ଦଦା ଭାଇମାନେ କୋଶଲ ଆନ୍ଦୋଳନକେ, ଘରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଦାନା ନାଇଁ ଥାଏ, ବାଇକରେ ତେଲ ଭରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଥାଏ, ଉଧାର ମାଗି କରି କୋଶଲ ଆନ୍ଦୋଳନ ଲାଗି ବରଗଡ଼ ଜିଲ୍ଲା, ବରଗଡ଼ ଟାଉନକେ ଯାଏସନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ ମୋର୍ ଆଖି ଦେଖିଛେଁ। ଚାଷୀ ଆନ୍ଦୋଳନ ହଉ କି ରାଜ୍ୟ ଆନ୍ଦୋଳନ ହଉ କି ଜିଲ୍ଲା ଆନ୍ଦୋଳନ ହଉ। ରହେଲା କୋଶଲ। କେତେ ଲୋକ ଇନୁ କୋଶଲ ବେଲେ ନାଇଁ ଜାନିଥିବେ। କୋଶଲ କୋଶଲ କାଣା ବୋଲୁଛନ୍? ବୁଢ଼ା ଯୋ ପିଲା ଆସୁଛନ୍, କୋଶଲ ବେଲେ ଲଢୁଛନ୍। କୋଶଲ ବେଲେ ଇ ଅବହେଲା, ଯେନ୍ ଅବହେଲା ଇହାଦେ 5 ମିନିଟ ଆଗନୁ ଇ ଗାଁରେ ଦେଖବାର୍ କେ ମୁଇଁ ପାଇଲି। ଆମେ ଠିକ ଗାଁକେ ଢୁକିଛୁଁ, ଲାଇନ ପଲେଇ ଗଲା। ଗାଁରେ ଲାଇନ ପଲେଇ ଗଲା, ଅନ୍ଧାରେ ରହିଲେ, ଜେନେରେଟର ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେ। ସେଟା ମତେ ବହୁତ ଦୁଃଖ ଲାଗଲା। ଯଦି ଆମେ ଆମର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ ଅଛେ, ଆମର ପୂର୍ବ ପୁରୁଷ ସେନୁ ଜମିନ ଦେଇଛନ୍, ଶହ ଶହ ଘର ବୁଡ଼ିଛେ, ଶହ ଶହ ଲୋକ ମରିଛନ୍। ସେତାର ଲାଗି ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ ବନଲା ବେଲେ ଲେଖା ହେଇଥିଲା ପଦେ, ସେନକେ ଯେ କାମ କରି ଯାଏ ସେଟା ପଢ଼ିକରି କାମ କରେ, ଯେ ହଜିଗଲେ ନୁରବ ନାଇଁ, ଆର୍ ମରିଗଲେ କାନ୍ଦବ ନାଇଁ। ସେ ହୀରାକୁଦ ଡ୍ୟାମ ବନିଥିଲା। କେଡ଼େ ଦୁଃଖର କଥା ଆଏ, ଆମର ସେ ପାଏନ୍, ଆମର ସେ ଲାଇନ ଆମକୁ କାଟୁଛନ୍। ପୂର୍ବ ଓଡ଼ିଶାରେ 24 ଘଣ୍ଟିଆ ଲାଇନ ଦଉଛନ୍, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ ଲାଇନ ସୁବିଧା କିଛି ନାଇଁନ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ ସରକାର ବି ହଉ, ରାଜ୍ୟ ସରକାର କି କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ଇ ଟାଟା ପାୱାରର ଦାଦାଗିରି କରବାର ଲାଗି ଯେନ୍ ଠିକା ଦେଇଛେ, ଠାଡ଼ ମାସେ ଦୁଇପହର ଖରାଥି ଲାଇନ ବିଲ୍ ମାଗି ଆଇବେ। ଯଦି ଲାଇନ ବିଲ୍ ଆମେ କହେମା, ବେଲବୁଡ଼େ ଦେମୁ କି ସକାଲେ ଦେମୁ ବେଲେ, ସେମାନେ ଦୁଃଖ ସୁଖ କିଛି ନାଇଁ ବୁଝବାର, କାଟି ନେଇକରି ପଲଉଛନ୍। କିନ୍ତୁ କାଟି ପାରବେ କେ ସେ ଲାଇନ? ବେଦାନ୍ତ, ଭୂଷଣ, ଆଦିତ୍ୟ ବିର୍ଲା, ଇନଫ୍ରା ଗ୍ରୁପର, ଯେ କି କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ଲାଗ ଲାଗିଛନ୍, କାଟି ପାରବେ ଦିନେ ଅଧେ? ଇ ରାଜ୍ୟ ସରକାର, ଇ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ତାକର ଆଗେ ଦଲାଲି କରୁଛନ୍। ଇମାନେ ମାନେ ସବୁ ବିକୁଛନ୍, ଆମର ଇନୁ ଜଲ, ଜମିନ, ଖଣି ସବୁ ବିକୁଛନ୍। ଆର୍ ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆମେ ମାନେ ହିଁ ଦାୟୀ ହଉଁ, ଆମେ ମାନେ ଦୋଷୀ ହଉଁ। ଇନୁ ଯାହା ମା ବହେନ ଅଛନ୍, ସବେ ଦୋଷୀ, ଯାହା ଦଦା ଭାଇ ଅଛନ୍, ସବେ ଦୋଷୀ। ଲୋକ କହେସନ୍ ବାହବା ନେବାର୍ ଲାଗି, ଆପଣ ମାନେ ଭଲ୍ ବୋଲଛନ୍, ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ କହେସନ୍, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଆପଣ ମାନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଦୋଷୀ ଆନ୍। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବେଲେ ଆପଣ ମାନେ ଶୁଇ କରି ଦିବା ସ୍ୱପ୍ନ ଦେଖୁଛନ୍, ଯେନ୍ଟା ଯେନ୍ ଚାଷୀର ହକ୍ ନାଇଁ ମିଲବାର୍, ସବସିଡି ପଇସା କି ଇନ୍ସୁରାନ୍ସ ପଇସା, ଆପଣ ସେ ସରକାରର ପଇସାରେ ଯାଉଛନ୍। ଯେନ୍ ସରକାର ଆମର ଭାଷା, ପରମ୍ପରା, କଲଚର, ସମ୍ବିଧାନକେ ନାଇଁ ମାନବାର୍, ସେ ସରକାରର ପଇସାରେ ଯାଉଛୁଁ। ଆଜ୍ ନୂଆଖାଇ ଛୁଟି ଦିନେ ଦଉଛନ୍, କିନ୍ତୁ ରଜ ଛୁଟି ସେମାନେ 5 ଦିନ ମନଉଛନ୍। ଫେର୍ ବି ରାଜନୀତି କରୁଛନ୍। ଯେତେବେଲେ ଇଲେକ୍ସନ ଆସୁଛେ, ସେତେବେଲେ ମା ବହେନକେ ଢୋଲ ଢୋଲ ମୁଡ଼ିଆ ମାରୁଛନ୍, ଘର ଘର ଯାଇକରି ପଇସା ଦଉଛନ୍। କିନ୍ତୁ ଆମର ମା ବହେନ ଲଟା ଗିଚା ପଲାରୁଆ ଛାଡ଼ିକରି ସେ ରାଜନୈତିକ ପାର୍ଟିର ରେଲିକେ ଯାଉଛନ୍। ଛୁଆ ଘରେ ଛାଡ଼ି ନଉଛନ୍, 2 ମାସର, 3 ମାସର ଛୁଆ, ରେଲି ଯାଉଛନ୍। ଯଦି ରେଲି ନା ଗଲା ସେ ମା ବହେନ, ତାର ଚାଉଲ କାର୍ଡ କାଟି ନେବେ, ତାର ରେସନ କାଟି ନେମୁ, ତାର ଭତ୍ତା କାଟି ନେମୁ ବୋଲି ଧମକି ଦଉଛନ୍। ମାନେ ଆମର ପଇସା 75% ରେଭିନିଉ ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟକେ ଦିଆ ହେଇଛି। ଆମର ଝାଲ ପୁଛା କମାନି, ଆମେ ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶା ଲୋକ ଶତକଡ଼ା 75 ଭାଗ ଆମେ ଟ୍ୟାକ୍ସ ଦଉଛୁ ସରକାରକେ। ଆମର ପଇସା ଆମକୁ ଦଉଛନ୍ ଆର୍ ଆମର ନୁ ଦାଦାଗିରି କରୁଛନ୍। ଆପଣ ମାନେ ଜାନିଥିବେ, କେନ୍ ରାଜନୀତି ପାର୍ଟିର, କେନ୍ ଏମଏଲଏର, ଏମପିର କନିଆ କେନ୍ ରେଲିରେ ବାହାରିଲା ନା ମତେ ଦେଖେଇ ଦେବେ। କିନ୍ତୁ ମୋର୍ ମା ବହେନ ଇ ଗାଁ ଲୋକକୁ ନେଇକରି ରେଲିରେ ଚଲାବେ। ଆପଣ ମାନେ ସେଟା କହୁନ୍, ଯେ ରେଲିକେ ଯେ ଡାକି ଆଇବା, ପହଲେ ତୋର୍ ଘରୁ ବାହାର କରା ବୁଝା ମା ବହେନ। ତାପରେ ଆମେ ଯିମୁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ଆମକୁ ଆମର ଅଲଗା ରାଜ୍ୟ ଦରକାର, ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର କୋଶଲ ରାଜ୍ୟ। ମୁଇଁ ବିଶେଷ କିଛି ନାଇଁ କହେ, ଯେହେତୁ ଗୁଟେ ଏଇଟା ପୂଜା ପର୍ବର କାମ ହେ। ମୁଇଁ ସମକୁ ଆର୍ ଥରେ କହୁଛେଁ, ଗୁହାରି କରୁଛେଁ ଯେ ଆମର ରାଜ୍ୟ ହେଲେ ଆମେ ଭଲସେ ରହେମା, ଆମର୍ ଭଲ୍ ପାଠ୍ ପଢା ହେବା, ଭଲ୍ ଡାକ୍ତରଖାନା ହେବା, ତ ଭିନ୍ ଭିନ୍ ଜିନିଷ୍ ସମସ୍ୟା ଅଛେ। ତ ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଶା କରମି ଇ ଗାଁରେ ମା ବହେନ୍ ନୁ, ଭାଇ ଦଦା ନୁ ସଭେ କୋଶଲ ଲାଗି ଆଗକେ ବାହାରବେ, ହେତ୍କି ମୋର୍ ଗୁହାରି। ପ୍ରତ୍ୟେକ ଘରରୁ ମା ମାନକୁ କହୁଛେଁ, ତାକର୍ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପୁଅକେ ମାଷ୍ଟର କରମୁ, ଡାକ୍ତର କରମୁ, ଇଞ୍ଜିନିୟର କରମୁ ବୋଲୁଛନ୍ ଯେନ୍, ସେଟା ବି ସ୍ୱପ୍ନ ଠିକ୍ ହେ, କିନ୍ତୁ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ବି କହେବେ ଯେ ବାବୁରେ, ତୁଇ କୋଶଲ ଲାଗି ଦିନକ ଘଣ୍ଟେ ହେଲେ ଲାଗ ଆର୍ ଆନ୍ଦୋଳନ କର ବୋଲବେ। ଏତ୍କି ମୋର୍ ଗୁହାରି। ଜୟ ଜୁହାର, ଜୟ କୋଶଲ।